ຫົວຟູພີ່ນ້ອງ ຫົວຟູ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິດສຸຂູສຸຄົນ ຕາໂປພີ່ນ້ອງ ຕາໂປ ອົກຫັກເມື່ອຄືນ. ມາພັກຖ່າຍຄລິບນີ້ ເວົ້າກໍຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ອົກຫັກ ບໍ່ໄດ້ອົກຫັກຈາກຜົວໃດ ນອນນຳຜົວຢູ່ຫາກອົກຫັກ. ດຽວຊິອັດຄລິບ ດຽວຊິອັດຄລິບອະທິບາຍເລື່ອງລາວໃຫ້ຟັງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ຄືນນີ້ພໍ້ເລື່ອງບໍ່ດີເນາະ ອົກຫັກຫັ້ນແຫຼະ. ບາດນີ້ມື້ນີ້ແມ່ນມາຮັບຂ່າວດີ ເອົາເລື່ອງດີໄວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງຮ້າຍກະຍັງແບບ ຈິດໃຈກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ ຍັງດີແຕ່ໄດ້ຮັບຂ່າວດີແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຄັນແມ່ນວ່າບໍ່ອົກຫັກນີ້ຄືຊິດີໃຈກວ່ານີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂໍໂທດຂໍອະໄພທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ຈັ່ງໃດກະຂອບໃຈເພິ່ນທີ່ເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ມາຢຽວຢາເຮົາທັນເວລາ ໂດຍທີ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາຈະອົກຫັກ. ແຕ່ເພິ່ນຍັງດີທີ່ເພິ່ນຍື່ນມືເຂົ້າມາໃນທັນຊ່ວງທີ່ເຮົາອົກຫັກ. ຄັນແມ່ນຊັ້ນເຮົາຊິ ຈິດໃຈ ແລະ ສະພາບເຮົາມັນຊິຢ່ຳແຍ່ກວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງດູ ມື້ຄືນນີ້ໄຫ້ຈົນຕາໂປ ຜົວກໍນອນໃນກາງຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ອົກຫັກຈາກຜົວດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຜິດກັນກັບຜົວເນາະ ອົກຫັກເລື່ອງອື່ນ. ແລ້ວຊິຊີ້ແຈງສູ່ຟັງຄລິບນີ້. ຈະໄດ້ກະຂອບໃຈມາຍັງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຫຼາຍປີພີ່ນ້ອງ ພັກໄປ 2-3 ປີໄດ້ເນາະ. ມື້ນີ້ມາຮັບຂ່າວດີຈາກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນທາງເມືອງນອກພີ່ນ້ອງ. ກັບມາແລ້ວຢ່າໄປໃສອີກເດີ ບາດນີ້ ຂໍໃຫ້ເປັນຂ່າວດີໃຫ້ເຮົາຕະຫຼອດໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະໄດ້ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆ ທີ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ລືມເຮົາພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນຍັງໂງ່ກັບມາຫາເຮົາ ຊິກັບມາເມດຕາເຮົາເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທັງສອງທ່ານເນາະ. ຂໍໃຫ້ຄອບຄົວເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຍັງເວົ້າຫຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ມັນຍັງເສຍໃຈກັບເລື່ອງນັ້ນ ຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໃຈມັນຍັງແບບ ໂອ້ ເວົ້າງ່າຍແບບຄົນອົກຫັກມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໃຈມັນຍັງແບບອັນນັ້ນ ຈັກໜ້ອຍ ດຽວຊິຖ່າຍຄລິບກ່ອນ ເວົ້າໃຫ້ມັນແຈ້ງກ່ອນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກໍຕຽມລໍເບິ່ງຜູ້ໂຊກດີມື້ອື່ນວ່າຊິມີໃຜແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກັບມາຄືເກົ່າຄືເດີມ ກະຄືເກົ່າ ກະຄືເກົ່າ. ເພິ່ນຈະມີໃຫ້ຜູ້ໂຊກດີມື້ອື່ນ ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຈະກັບມາຫາເຮົາຕະຫຼອດເລີຍບໍ່ ເຮົາກະບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະບໍ່ຮູ້ ແຕ່ເຮົາພາວະນາວ່າໃຫ້ເພິ່ນກັບມາຫາເຮົາເນາະ. ເພິ່ນຫາກັບມາໃຫ້ຢູ່ໄດ້ນານທີ່ສຸດ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເຮົາ ເວົ້າແບບນີ້ເລີຍໄດ໋. ຂໍຢ່າຫາຍໄປໃສອີກເດີ ບັດນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂວັນເອີຍ ຂວັນມາ ເຮົາກັບພີ່ນ້ອງ ເສຍຂວັນໄປດົນເຕີບເນາະ. ດຽວເຂົ້າໄປຖາມເບິ່ງເງິນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໄປເອົາເງິນກໍຄືວ່າຍາກໆ ເຂົ້າໄປສອງສາມທະນາຄານແຫຼະ. ຕັດມາບັດນີ້ຮອດເຮືອນພີ່ນ້ອງ ຈັກວ່າຮອດໃສແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ມຶນມືເລີຍ. ໄປເອົາເງິນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຢູ່ 4,740 ບາດ. ຄລິບຕົວນີ້ກໍເລາະຕະຫຼາດກໍບໍ່ຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. 4,740 ບາດ ຊື້ເຄື່ອງນີ້ເບິດ ຊື້ເຄື່ອງກັບນ້ຳມັນລົດເບິດເກືອບ 500 ປ່ຽນ 500 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ 4,740 ບາດ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຄ່າຊີ້ນງົວພີ່ນ້ອງ ຄ່າຊີ້ນງົວນີ້ກໍ 3,000 3,000. ອັນນີ້ກໍຄືຊິໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ວ່າເພິ່ນໄປເອົາເງິນເດີ. 150 ຫຼຽນພີ່ນ້ອງ. ວ່າເພິ່ນເງິນເນາະ ເງິນລົງພີ່ນ້ອງ ເງິນລົງຈົນຕົກໃຈ. ຕະກີ້ 100 ໄດ້ 3,500 3,400 3,500 3,600 ຂຶ້ນນະ. ບາດນີ້ໄປເອົາ ບາດນີ້ມີແຕ່ 3,260 ບາດ. ຖ້າຫາກເອົາຈາກທະນາຄານ ແລະ ເອົາເງິນຫຼຽນນີ້ໄປປ່ຽນຢູ່ໃນຮ້ານອັດຕາແລກປ່ຽນ, ບາດນີ້ທະນາຄານມີບັນຫາ ງົດໄປຫຼາຍປີເຕີບ, ລະບົບທຸກຢ່າງ ເອົາເງິນປ່ຽນໄປແບບບໍ່ຮູ້ໂຕເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປບາດນີ້ໄປແບບຊ່ຳເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ເນາະ, ໄປເອົາເງິນ ໄປເອົາຢູ່ຮ້ານອັດຕາແລກປ່ຽນ ກໍເຣດກໍລົງອີກ ເຫຼືອແຕ່ 3,000 ເຫຼືອແຕ່ 3,000 ອັນ 160 ບາດບໍ ປະມານນີ້ແຫຼະ ຈາກ 3,210 ບາດ. ເອີ ຄັນເອົາອັນເງິນອັນນັ້ນໄປປ່ຽນນະ ເງິນຫຼຽນໄປປ່ຽນນະ 3,210 ບາດ ແລະ ຄັນເອົານຳເຂົາເຈົ້ານັ້ນ 3,160 ບາດ. ແມ່ນລະ ລົງແຮງ. ລາວວ່າ ເອົ້າ ຄືລົງແທ້? ອັນນີ້ແຫຼະມັນຂຶ້ນ ລາວວ່າ ຈະໄປຢູ່ໃສມາ ວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປ ຂ້ອຍພັກໄປ 2 ປີປາຍ 3 ປີວ່າ ອັນນີ້ແຫຼະມັນຂຶ້ນ ລາວວ່າ. ຕະກີ້ມັນລົງຮອດ 3,100 ພຸ້ນ ລາວວ່າ ອັນໂຕເອົາເງິນບາດ ເອົາເງິນຫຼຽນໄປປ່ຽນ. ເປັນຫຍັງ? ເຈົ້າມາແຕ່ໃສ? ເອົາໄປປັນກັນກິນ. ເຈົ້າມາແຕ່ໃສ? ໄປປັນກັນກິນ ຈັ່ງໃດແມ່ພາໄປຊື້ນົມໃຫ້ ມາຖ່າຍຄລິບກ່ອນ. ໄປປັນກັນກິນ. ໄປ ແມ່ຊິລົງວຽກໄປ. ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ ຂອງກິນກິນກັບເຂົ້າ ຂອງກິນກິນກັບເຂົ້າ. ໄປ ມາແຕ່ໃສກໍໄປ. ໄປ ມາແຕ່ປະຕູເຮົາຢູ່ບໍ່ລະ? ໄປ ໄປ ໄປ. ຄູ່ມື້ນີ້ເຂົ້າຂອງແພງພີ່ນ້ອງ, ປ່ຽນໄດ້ຫຼາຍກໍຈິງ ແຕ່ມັນກໍມີຄ່າບໍ່ຕ່າງເກົ່າເນາະ ວ່າເພິ່ນເງິນພີ່ນ້ອງ. ຄືນີ້ເງິນຫຼຽນນີ້ມັນລົງແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ລົງແຮງເນາະ, ເງິນມັນລົງແຮງ ແຕ່ວ່າເງິນບາດນີ້ສູງ ສູງ. ບາດນີ້ເງິນບາດໄປປ່ຽນໄດ້ຫຼາຍກໍຈິງ ແຕ່ມາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ມັນກະ ເຂົ້າຂອງກໍແພງຄືເກົ່າເນາະ. ແມ່ນ ໄປປ່ຽນໄດ້ຫຼາຍກໍຈິງພີ່ນ້ອງ, ທາງທີ່ດີແຫຼະ ມັນຢູ່ຄົງໂຕຕະກີ້ນະດີສຸດເນາະ. ແບບໃດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ, ມີຄ່າເທົ່າເກົ່າຊິຊະ, ມີຄ່າເທົ່າກັນ. ເງິນບາດສູງ ເງິນຫຼຽນລົງ, ໄປປ່ຽນເງິນກີບໄດ້ສູງ ແຕ່ກໍຄ່າຄອງຊີບມັນກໍສູງຄືເກົ່າເນາະ, ພັນໜຶ່ງ 600000 ກໍຊື້ອີ່ຫຍັງກໍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຄືເກົ່າ. ວ່າເພິ່ນເອົາເງິນເນາະ ເຂົ້າໄປສອງສາມທະນາຄານ, ທະນາຄານໜຶ່ງໄດ້ເງິນກີບ ບໍ່ໄດ້ເງິນຫຼຽນ, ທະນາຄານໜຶ່ງປັບປຸງ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້, ກໍເລີຍວ່າໄປເອົາຕາມອັດຕາແລກປ່ຽນ. ເວົ້າເລື່ອງອົກຫັກເດີພີ່ນ້ອງເດີ, ດຽວຊິອັບຄລິບສູ່ຟັງຕ່າງຫາກ. ອັນນີ້ແມ່ນ ວ່າເພິ່ນຕົວເອງເຂົ້າໄປເອົາເງິນເນາະ, ແມ່ນລະບົບການເງິນແມ່ນປ່ຽນແປງຫຼາຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນມາຍັງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍໆເນາະ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນກັບຄືນມາ ທີ່ເພິ່ນຊັບພອດ ທີ່ເພິ່ນກັບຄືນມາໃຫ້ເຮົາສ່ຳນີ້ ເຮົາກະຖືວ່າມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບວ່າດີໃຈຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ, ດີໃຈຫຼາຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈ ຄືເວົ້າແຫຼະ ກະຄຳຕອບກໍຄືຊິວ່າເພິ່ນຊິຢູ່ນຳເຮົາຕະຫຼອດບໍ່ ອັນນີ້ເຮົາກໍໃຫ້ຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃນໃຈເຮົາກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊັບພອດເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ, ແຕ່ຊັບພອດເຮົາຕະຫຼອດ ແຕ່ມັນກໍອາດຊິເປັນໄປຄືເຮົາຄິດບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ບໍ່ມີຫຍັງທີ່ແບບຢູ່ກັບເຮົາຕະຫຼອດວ່າຊີ້ຊະ. ຄືຜ່ານມາເນາະ ກໍຄືເຫັນເພິ່ນກະງຽບໄປ ດົນເຕີບພີ່ນ້ອງ, ດົນ ດົນສົມຄວນ ຈົນເຮົາລືມເນາະ, ຈົນເຮົາ ເຮົາຄິດຈົນວ່າເພິ່ນຄືຊິບໍ່ກັບມາຫາເຮົາ, ເຮົາຈົນເບິດຫວັງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍຍັງດີທີ່ເຮົາຍັງມີຫວັງເນາະ, ທີ່ກັບມາສ່ຳນີ້ເຮົາກໍດີໃຈ ດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ, ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍຕະຫຼອດໄປເດີເນາະ. ຂໍໃຫ້ການງານການເງິນຂອງເພິ່ນກໍລ່ຳລວຍ ຈະເລີນຈະເລີນເນາະ. ເຮັດຫຍັງກະຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ, ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ, ຄິດສິ່ງໃດກະຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຖ້າເຮົາທຳຄວາມດີ ມັນກໍຈະສົ່ງຜົນເຮົາຕະຫຼອດນີ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ຄືຜົນຄວາມດີທີ່ເຮົາໄດ້ສ້າງໄວ້ ແລ້ວມັນກໍຍ້ອນມາໃຫ້ຫາເຮົາ ແລະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຄືກັນທີ່ເພິ່ນສ້າງຄວາມດີໄວ້ກັບເຮົາ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ຜົນຄວາມດີທີ່ເພິ່ນສ້າງກັບເຮົານີ້ ກໍຂໍໃຫ້ຍ້ອນໄປໃຫ້ເພິ່ນຄືນເນາະ, ຄືນໃຫ້ໄວ ໃຫ້ບໍ່ເຖິງຂັ້ນຊາດໜ້າ ພີ່ນ້ອງ. ເອົາຕອນນີ້ໃຫ້ມັນທັນຕາເລີຍເນາະ, ໃຫ້ຄືນໄປຫາເພິ່ນແບບທັນຕາເຫັນເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ, ຖືວ່າເປັນບຸນທີ່ເຮົາໄດ້ສ້າງຮ່ວມກັນໄວ້ເນາະ, ໃນຊາດໃດໆກໍຕາມເນາະ ພີ່ນ້ອງ, ຮ່ວມກັນໄວ້ໃນຊາດນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ ສົ່ງຜົນໃນຊາດນີ້ເນາະ. ເຊື່ອແນວໃດວ່າ ບໍ່ຮູ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ, ຕອນນີ້ກະຍັງມຶນໆກັບການອົກຫັກ, ກະຂໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ການງານນັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ກະຂໍໃຫ້ມາເກີດ ຍ້ອນເກີດມາກັບເຮົາອີກເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງດູ ຄວາມຈ່ອຍ ກະຊິຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ແພງໄວ້ຊື້. ອັນນີ້ກະບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກ, ຊື້ໃຊ້ຈ່າຍຈຳເປັນໃນຄອບຄົວເນາະ, ນ້ຳກິນເຮົາກະໄດ້ຊື້, ຄ່າຟືນຄ່າໄຟ, ໝາກພິກ, ແປ້ງນົວ, ແປ້ງນົວນີ້ແຮ່ງເບິດໄວພີ່ນ້ອງ, ໂລໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ກຸ້ມເດືອນເນາະ, ເງິນເດືອນບໍ່ຈ່ອຍພັນໄດ້ອອກຊ້ຳ. ເບິດແລ້ວ ໄດ້ຊື້ແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍຊື້ຍໍມານີ້ໄວ້ປີ້ງໄວ້ໜຶ້ງກ່ອນເຂົ້າລູກ, ຍັງບໍ່ໄດ້ໄຂ່. ອັນນີ້ປາທູໂຕດຽວນີ້ໂຕ 25000, ຄິດເບິ່ງພີ່ນ້ອງ, ປາທູປີ້ງໂຕດຽວນີ້ 25000. ກໍເລີຍຜັກກິນກັບເຮົານີ້ມີຫຼາຍເນາະ, ເຮົາກໍເລີຍຊື້ແຕ່ຜັກຫອມມາໄວ້ກິນກັບຊີ້ນມື້ອື່ນເນາະ. ແລ້ວກໍໝາກເຜັດນີ້ກໍເອົາເຄິ່ງໂລນີ້ກໍ 40000 ນີ້ ເຈົ້າ, ນ້ຳມັນລົດອີກ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຜຊິເປັນຜູ້ໂຊກດີໄດ້ຊີ້ນກິນມື້ອື່ນ ກໍລຸ້ນກັນອີກພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິພາກັນຄິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັ່ງໃດກໍກາບຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ສົມມາພາຄວນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວຊິອັດຄລິບກ່ອນ, ກ່ອນອື່ນນີ້ ນີ້ຊິຈ່າຍຄ່າອິນເຕີເນັດນີ້, ຊິຈ່າຍຄ່າອິນເຕີເນັດ, ຕັ້ງເນັດ, ອັດຄລິບ, ເປີດສອງຊ່ອງກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ກະຊ່ວງນີ້ເຮົາກະວ່າງເນາະ, ວ່າງເພາະວ່າໃກ້ຊິດຳ, ກ່ອນດຳນາເນາະ, ຖ້າດຳນາແລ້ວກະກ່ອນຊິເຂົ້າຮຽນກະວ່າງ. ຊ່ວງນີ້ວ່າງ, ຖ້າຫາກວ່າທ່ານຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນມີພາລະກິດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ, ຢາກເຮັດ, ຢາກໃຫ້ເຮົາເຮັດຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ເຮົາກໍພ້ອມ, ພ້ອມແລ້ວ, ພ້ອມທາງກາຍ, ພ້ອມທາງໃຈ, ຄວາມພ້ອມມີແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ, ມີແລ້ວ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ. ດີໃຈແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ດີໃຈ. ມື້ອື່ນກໍຊິໄດ້ກິນຊີ້ນຟຣີ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເຕັມໃຈ, ພູມໃຈ, ດີໃຈພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ອົກຫັກພີ່ນ້ອງເອີຍ, ອົກຫັກ, ຍັງອົກຫັກຢູ່. ອົກຫັກແຕ່ກໍເວົ້າຫຼາຍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຜົວກໍນອນຂ້າງໆ ແຕ່ອົກຫັກ, ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຜິດກັບຜົວ, ຜົວກໍຮູ້ພີ່ນ້ອງ, ຜົວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ. ອົກຫັກເລື່ອງໃດ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຄລິບນີ້ຂໍເວົ້າເລື່ອງດີໃຈໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.